بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستاں، بزرگاں، بھراواں، میرے طرفوں سب نوں السلام علیکم۔ ماشاءاللہ جی، اج 13 تاریخ ہے تے اج منگل دا دن ہے۔ اج منگل دا دن ہے تے ماشاءاللہ اج منڈی فیر آئے آں، کیونکہ سودیاں دا اج کل جیہڑا نا اتار چڑھاؤ ہو رہی ہے۔ 30 روپے کلو، 150 دی 5 کلو۔ کھیرا 150 دا 5 کلو، 30 روپے کلو۔ اچھا، ایہدے وچ مسئلہ ایہہ کہ چنگا جیہڑا کھیرا ہے اوہ 200 ہے تے جیہڑا عام تھوڑا جیہا نارمل۔ نئیں، نئیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، سوہنا ہے۔ لیکن ایہہ 150 روپے، 30 روپے کلو۔ تے انشاءاللہ ساڈے نال نال، تسی وی ساڈے نال نال رہنا ہے۔ تے ذرا ریٹاں دے پتہ کرنے آں کہ اج دے ریٹ جیہڑا نا، کی حساب کتاب۔ تے دوسری گل ایہہ کہ مہربانی کیتی کرو، لائک سبسکرائب کر دتا کرو، ساڈی وی حوصلہ افزائی ہوندی رہندی۔ تے اچھی لگے ویڈیو تے شیئر وی کر دتی کرو۔ فیر انشاءاللہ پتہ کرنے آں، ریٹاں دا پتہ کرنے آں کہ اج دے ریٹ کی، سبزیاں دے ریٹ اج جا رہے نیں۔ ٹھیک ہے نا؟ سب توں پہلے کیونکہ ادرک مہنگا ہویا ہے، ادرک دا اج دا ریٹ دا پتہ کرنے آں۔ جناب، السلام علیکم۔ دسو نا ذرا۔ ادرک دی بھائی ٹنگاں کھڑیاں ہو گئیاں ہن۔ ٹنگاں کھڑیاں کر دتیاں سی یا ادرک دیاں ہو گئیاں؟ میں پہلاں ادرک ساڈیاں کیتیاں، ہن ادرک ساڈیاں کر دتیاں۔ کی ریٹ ہے ادرک دا؟ ہن صرف 600 روپے کلو ہے۔ 600 روپے کلو۔ تے تھوم؟ تھوم 200 روپے کلو۔ یار، ایہہ تاں فیر اتار چڑھاؤ ہوندا رہندا۔ ایہہ امب ہیگے، کچے امب، اچاری۔ ایہہ ملے گا تہانوں 100 روپے کلو۔ 3.5 کلو وی نئیں یار۔ اچھا، اج جیہڑا ہے نا، ادرک دا تھوڑا ریٹ تھلے ہویا، ڈاؤن ہویا ہویا ہے، یعنی کہ اج ریٹ ہیگا 600 روپے، ٹھیک ہے نا؟ اگے دو دن جیہڑا ریٹ ہے نا، 1000، 900، 1000، 900، ایہو ریٹ دی ہے۔ ہاں، بس تیز، زیادہ تیز جیہڑا نمبو ہے، نمبو یا مٹر ہے، مٹر، ایہہ تیز ہے نیں اس ٹائم۔ ایہہ زیادہ تیز ہیگے نیں۔ باقی سودے جیہڑے نا، اوہ نارمل وچ ہن۔ اج مرچاں دا وی ریٹ جیہڑا نا، کالی مرچ جیہڑی ہے، 350 وکدی پئی۔ لالا، ایہہ چٹی مرچ کی ریٹ ہے؟ لالا، ایہہ کی ریٹ ہے؟ میرا ریٹ لگ گیا 240 دا۔ میں کی کہیا، ایہہ مرچ کی ریٹ ہے؟ 100 روپے کلو، ایہہ 500 روپے۔ جیہڑی ایہہ کالی مرچ ہے، ایہہ تھوڑی سستی ہے۔ چاچا، چاچا، ادھر آ بھائی۔ ایہناں نوں پانی پیائی آ۔ یہ بھائی جان املی آلو بخارا ہے، جگر کی گرمی کرتا ہے دور، تو گلاس پہ مارو۔ یہ دیکھو، یہ گلاس۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ زبردست ہے، ایہناں نوں پیائی جاؤ، اللہ دی یاد۔ اگے انشاءاللہ اجے ہور سبزیاں دا جا کے ریٹ پتہ کہ 400، 350۔ 350 روپے دھڑی، ٹھیک ہے نا؟ 400 سناندے، 350 دے دیندے۔ بابا جی، سیالکوٹ۔ ہے تیرا بھلا ہوئے۔ پیاز اوہی 150 روپیہ دھڑی ہے۔ آلو 200، 150، 200، 150، آلوآں دا ریٹ اوہی ہے تقریباً۔ سبزیاں دا پتہ لگ جاوے کہ اک جگہ سانوں پتہ لگ جاوے ساریاں سبزیاں دا ریٹ کی۔ السلام علیکم سر۔ سر، کی حال، ٹھیک؟ اور ٹھیک؟ سر جی، اچھا گھیا۔ سر، اچھا گھیا کی ریٹ ہے؟ بینگن اچھے۔ کریلا، توری، اگے تنے آئٹماں۔ کھیرا 200۔ اج ٹینڈا سستا نئیں اج؟ تے شملہ مرچ، بھنڈی توری؟ بھنڈی توری 600 روپے دھڑی۔ بند گوبھی دا پچھیا ہی نہ بھاویں۔ بند گوبھی دا پچھن دا فائدہ وی کوئی نئیں ہے۔ اوہ 100 روپے دھڑی ہے۔ لے بئی، ایتکی جنا پھٹا لایا ہے نا بند گوبھی والیاں نے، زمینداراں نوں وی، جنہاں وچاریاں نے اگائی ہے نا، اوہ وی ایویں رہ گئے۔ ہاں، اوہناں نے کوئی بچت نئیں ہے۔ ہاں، اوہ کوئی بچت، واقعی ایتکی جیہڑا ہے نا۔ بابا جی، کی ریٹ ہے ٹماٹر؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ٹماٹر کاہدا جی، 150، 200 روپے کلو وکن ڈئے۔ ٹماٹراں دا کی ریٹ؟ دھڑی؟ کلو۔ کسے وقت گاجراں نے ساہ پٹایا سی، ہن ٹماٹراں نے۔ ہن ٹماٹراں زمیندار مار دتے آ جی۔ بابا، توں جیہڑی سبزی سستی ہووے، اوہی لیاؤنا ایں، ہیں؟ لیاؤندا ہی اوہ آ جی جیہڑی سستی ہووے، نئیں تے میں لیاؤندا ہی نئیں۔ ہاں۔ تے ٹینڈیاں کی ریٹ؟ ٹینڈیاں بڑیاں ودھیا۔ 100 روپے دھڑی۔ لے، 100 روپے دھڑی۔ تے گاہک میں جیہڑا دھنیا سی نا، کل تاں 100 روپے دھڑی سی اور 150 دی دو وی سی۔ اج دا پتہ نئیں کہ اج دا کی ریٹ ہے۔ اج وی انشاءاللہ پچھاں گے۔ کی ریٹ دھنیا اج؟ 250۔ کل بڑا دھنیا سستا سی۔ 150 دی دو۔ کی ریٹ ہے بھنڈی دا، جیہڑا صحیح ریٹ؟ بھنڈی صحیح ریٹ 600 چلیا۔ 600 روپے۔ دیکھو جی، اج بھنڈی دا ریٹ ہے 600 روپیہ، جیہڑا صحیح ریٹ، جینوئن ریٹ ہے نا، اوہ اوہناں نے دسیا، 600 روپے دے۔ ایہہ والی آ تھوڑی وڈی بھنڈی؟ اوہ 500۔ اوہ 500۔ لالا، شملہ مرچاں کی ریٹ بھائی؟ کھیرا جیہڑا وی آئی پی رکھا ہے، 250۔ دیکھو، چنگا کھیرا، چنگا 200 وی وکدا پیا، 250 وی وکدا پیا، تے جیہڑا ایویں نارمل ہیگا، اوہ 150 وی وکدا پیا۔ لالا، پھلیاں کی ریٹ ہے؟ پھلیاں 1000 روپے دھڑی، کیونکہ پھلی دیسی پھلی ہوندی، ایہہ 1000 روپے دھڑی ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ ایہہ ہور سودیاں چ جی اچھے سودے دا اچھا ریٹ ہے، ماڑے دا ماڑا ریٹ ہے۔ ایہہ گل ہے۔ چھوٹے بھائی، اروی کی ریٹ ہے؟ 1000 روپے دھڑی۔ 1000 روپے دھڑی اروی۔ اجے نویں جیہڑی قصور دی اروی ہے نا، اوہ اجے بڑی گھٹ ودھ بس اک دن ہی آئی ہے، اجے دوبارہ نئیں آئی۔ انشاءاللہ دوبارہ آئی تاں فیر تہانوں دساں گے اوہدا ریٹ۔ میں کہیا اج کل ہن جیہڑا پچھے اوہنوں دسیے کی؟ 150 روپے دھڑی، 100 روپے دھڑی، ایہہ ریٹ ہے۔ تے بھائی، کی ریٹ ہے توری دا؟ توری دا کی ریٹ؟ 300 روپے دھڑی، 300 روپے۔ ایہہ نیٹ والی دھڑی ہے، نیٹ والی ہے نا، نیٹ والی توری ہیگی، ٹھیک ہے نا؟ اور 300 روپے دھڑی ہے۔ ایہہ دوسری توری ہوندی، ایہہ نیٹ والی توری نئیں ہوندی، ایہہ تھوڑی وڈی ہوندی۔ بزرگو، کنے دا شاپر اے؟ شاپر 300 دا۔ اچھا، دوسرا دیسی کھیرا جیہڑا نا، اوہ 400، 350، 400، 350، ایہدا ریٹ اے۔ کیونکہ ساڈی کوشش ہوندی اے کہ سارے سودیاں دا پتہ کیتا جاوے، اک سودے دا نئیں پتہ کر کے، کہ اک سودے دا پتہ کر لئیے تے فیر فائدہ کوئی نئیں۔ جانو، کی ریٹ اے کریلا؟ 400 دی دھڑی۔ ٹھیک ہو گئی۔ چنگا کریلا جیہڑا ستھرا ہے نا، 400 دی دھڑی، جیہڑا بھر کے پکان والا۔ اج کل تے ایسے ایسے وی کریلے آن، یقین جانو وچ کلو کلو مال پے جاندا اے۔ اوہ ویکھ کے حیران ہو جاندا بندہ، یار، ایہہ آن کتھوں پئے نیں ایڈے ایڈے؟ پانی، گیس۔ اصل کریلا جیہڑا نا، کریلا تن چار قسماں دا کریلا اے، اوہدی وجہ نال ایہہ ہوندا اے کہ اوہدے ریٹ دا وی فرق ہوندا اے۔ لالا، کی ریٹ اے آہ چٹے ٹینڈے؟ ٹینڈے۔ جی، ایہہ تہانوں 400 روپے دھڑی نیں۔ اوہ تے کالے وی 400 ای ہے نا اج۔ ایہہ چٹے 100 روپے نیں۔ تے ذرا دیسی کریلا دسو، کی ریٹ اے؟ دیسی کریلا وی تہانوں میرا 400 دا 5 کلو اے۔ اوہ تے فارمی وی 400 ملدا پیا۔ دیسی تے فارمی چ کوئی فرق نئیں؟ نئیں، نئیں، اوہ تے فرق تے ہوندا اے، ذائقہ ای تے ہوندا ہے نا۔ کیونکہ ایہہ دیسی اے، ایہہ 400 روپے دھڑی دے رہے آں، 80 روپے کلو۔ چلو جے تسی کوئی من لینا اے، تہانوں میرا 70 روپے لا دینے آں۔ مہربانی سر، بڑی مہربانی۔ تے ایہہ مرچاں وی 80 روپے کلو نیں، ایہہ وی دیسی مرچاں نیں۔ اور ٹھیک او؟ ہور سر؟ سودے ماشاءاللہ ٹھیک، مندے سودے نیں، کوئی اجے تیز نئیں اے۔ ہاں جی۔ بس اک مٹر تیز اے۔ ہاں، اوہ بس۔ باقی کیونکہ اوہ تہانوں پتہ اے آئٹم اودوں دی اے، سوات دی۔ ہاں جی۔ اور ویکھو جی، ماشاءاللہ جیہڑے چنگے آلو، بہترین آلو ہے نا، جنہاں چ کوئی ایہہ فالٹ نئیں ہوندا، اوہ 250 روپے کلو ہے نا ایس ٹائم۔ شوگر فری ہے جی۔ تے ایہہ تسی ویکھو، پیاز ویکھو کہ تہاڈا دل خوش ہو جاوے، 200 روپے دھڑی۔ ہاں جی۔ یعنی کہ 40 روپے برابر دا گول مٹول جیہڑا اے نا۔ دو دھڑیاں لین والے نوں اک دھڑی فری دتا جائے گا۔ او شہزادہ لگیا توں، اینا وی نہ امیر ہو۔ آہو، کوئی تیرے کول آ کھلووے تے حاجی نے تیرے کڈھ وٹ دینے، اوہنے کہنا کڈھ اپنے کولوں لیا، ٹھیک اے نا؟ بہترین جیہڑی چیز اے نا، اوہدا ریٹ جیہڑا نا، لیکن ایہدا فرق اینا اے کہ جیہڑا عام پیاز اے، اوہ وکدا پیا 150 نوں، جیہڑا اچھا پیاز اے، اوہ 200 روپے نوں۔ تے جیہڑا بغیر پتری توں یا کوئی ایسا کوئی مسئلہ نئیں، بہترین پیاز، سوہنا ستھرا پیاز جیہڑا ہے نا، اوہ وکدا پیا۔ ہاں جی، میں کہنا جی۔ چلو 500 تک۔ ہاں، 250۔ ہور جی حاجی صاحب، السلام علیکم۔ آؤ، بس آندے رہی دا فیر۔ حاجی صاحب، اج میتھی کی ریٹ اے؟ میتھی 400۔ دھنیا؟ دھنیا 200۔ دھنیے نوں کم چنگا کل دا پیا اے۔ نال وی دسنا، دھڑی کہ کلو۔ سر، دھڑی دا۔ ہاں جی، ہاں جی، دھڑی دا دسدے نیں۔ اسی وی اگے دھڑی دا وی دس دینے آں تے فیر کلو دا اوہناں نوں آٹومیٹک پتہ لگ جاندا کہ کلو دا ایہہ ریٹ اے۔ بابا جی، السلام علیکم۔ بابا جی، دیسی کھیرا کی ریٹ اے؟ 300 دی دھڑی، 250 دی۔ تے بینگن؟ ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا۔ ہاں۔ ہیلو بزرگ۔ حاجی صاحب، مٹراں دا کی ریٹ جے؟ مٹراں دا کی ریٹ؟ 1400 روپے دھڑی۔ ادھر ای آ جاؤ۔ ہور سب ٹھیک اے؟ لالا، ٹینڈیاں کی ریٹ نیں؟ شملہ مرچ؟ یار۔ کیا بات اے! ہاں، اجے وی لوگ کہن گے سودے مہنگے۔ ہیں؟ ویچن والے وچارے کنڈ پرنے ہوئے فیر۔ پر ویکھو نا جی، ہاں جی۔ سر، کی خریدن والا؟ او اچھا، خریدن والے کیوں بھج پیندے؟ تے میں منڈی 12 مہینے سودا خریدنا تے کل تے نئیں، سودے سستے نیں تاں منہ لکاندے۔ دنیا جیہڑی ویچن آلی اے، اوہ پریشان اے فیر، ایہہ گل تاں پکی۔ لین والے وی، تے جیہڑے زمیندار وی۔ 20 رپیاں، 10 رپیاں تہانوں وڈھنا، بنھنا۔ زمیندار وی سر جی ایس ٹائم پریشان نیں۔ ساری دنیا پریشان۔ ہاں، ایہہ گل حقیقت اے۔ دیکھو جی، ہر چیز دا تقریباً اسی ریٹ پچھیا، ڈبل ڈبل ریٹ پچھی دے نیں اور ڈبل ڈبل تہانوں دسی دے نیں۔ یار، کسے نوں رات نوں سودا مہنگا مل جاندا، کسے نوں سستا مل جاندا۔